Neri' wi' wichoch in, neri' wi' taq inqaj, inchuch pach yaj Liy. Ra tem wi' laj ja wech ke in, ri' kus na kub'rem laj raj re jun cristian tinwik'aj in. Ri yaj Liy kus laj inpech, tinwulb'ej nojel q'ij tiq'aj chi li tijoj ib'. In kita' raj wach chwe tinch'aj wib'. In ma nik' ta pech man tob'i. Shh, ma b'ij ri nen wi' neri' muqem qerib'. Jun, kib', uxub'. Xatintaw. Qachuch rajaw ja inyaj wi tink'am chik inxikil xo'laq kutz'ij. Siminika'. Inkwin inaq'an b'a che', jinon inch'upin xo'laq b'e wi' neri'. Qak'ulja' yaj Juan, pok tijtzur inwitzel. B'i re yaj Juan, maq tun pech maq b'alam, nik' taqe. Nimaq taq ixk'eq wi', tisokonen. Winijin pech pok titz'an taq laq'ab'. In win chaq b'a ch'at chi uxlank.